Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, los afiliados, líderes y lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes a las 6:45 de la mañana por Olímpica Estéreo 89.5 FM. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Si tienes tos, fatiga y debilidad, dificultad para respirar, molestia general, fiebre mayor a 37.5 grados, secreciones nasales, comuníquese inmediatamente a nuestra línea COVID 317 639 6197. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tüü süma'anajeejatü tü EPSIkat Anas Wayuu. Müleka poonojule, ke'eke'etüle paa'in, matsüinre paa'in, isale püchiki asanalaa paa'in, aire pi'iruku, aire pi'iruku süpüshua'aya, otta yaletüle ma'i oushua'a paa'u, süsa'wajüle suulia 37.5 grados, shunuire pia, peenajamaata maalü sulu'upünaa kachueera süpülajatü COVID, shia 317 639 6197. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. Desde mediados del mes de marzo, cuando se empezaron a tomar las medidas frente al COVID-19, se volvió común hablar de esta enfermedad mortal y los cuidados para prevenir el contagio. Después de estos meses, hoy hablaremos de cómo las comunidades indígenas han enfrentado esta enfermedad, qué piensan y cómo actúan las autoridades tradicionales frente al tema y la población en general. Estamos en comunicación con Luis Fernando Hernández. Él es wayuu del e'iruku Pushaina, autoridad tradicional del resguardo Trupiogacho del municipio de Barrancas, al sur de La Guajira, y es gestor étnico de la EPS indígena Anas Wayuu. Watta'a maalü jümüin jüpüshua'aya, wasaküin jia so'u ka'ikat tüü yaajee süma'anajee tü Anas Wayuu EPSI. Sünainjee kashikat marzo no'u juyakai chi 2020, o'ttüsü tü aa'inmajawaakat sütüma tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Aashajaanakat achiki sütüma wayuu maleekalia otta müsia tü aa'inmajawaakat suulia su'ttünüin tü wanülüükat. Süchikijee tü kashikalüirua, maa'ulu yaa, süchikijee su'ttaain joo tü wanülüükat, aashajaainjana joo waya süchiki nakuaippa na wayuukana shi'ipajee tü wanülüükat, tü ayuulii eekat joo maa'ulu yaa. ¿Jamüsü jikiiru'u otta kasa naa'inraka na laülaayuukana sulu'u noumain soo'opünaa tü aleeyajawaakat? Anaa anii joo wamaa so'uka'i chi watünajutkai Luis Fernando Hernández, maa aka jaa'in e'nnaajünüin süka tü wayuu Püshaina. Alaülaa nia sulu'u nuumain cha'aya Trupiogacho sulu'u tü municipiokat Barrancas. Otta a'yataashi nia ya'aya sulu'u tü EPSkat Anas Wayuu, maa aka achajaai akuaippa napüleerua na wayuu eekai nantüin süchiirua ja'ijawaa. Luis Fernando, como autoridad tradicional, ¿por qué es importante mantener informadas a las comunidades acerca del comportamiento del COVID-19? Palajatkat asakiraa nümüin Luis Fernando sawatta'aka maa tü maa aka autoridad nia, saa'u joo eein nia sa'aka tü nüpüshikalüirua, chaa nipiapa'a sulu'u nuumain. ¿Jamüsü ja'ijaaka'a aka ma'i sütüjaanajatüin aa'u joo sütüma tü wayuukolüirua sukuaippa tü wanülüükat tü COVID-19 münaka? Muy buenos días. Un saludo especial para todos los oyentes de esta prestigiosa emisora. Gracias por estar con nosotros en estos momentos. La importancia de mantener informada a la comunidad sobre el comportamiento del COVID nos va a permitir darle un mejor manejo a los protocolos de prevención para evitar ciertos mitos que se han inventado sobre el COVID. Esto ha generado un comportamiento de desconfianza en las comunidades, al punto que los padres de familia y algunos líderes, autoridades, no están permitiendo que se le haga vacunación a su población, a niños y mujeres embarazadas. Desde la EPSI Anas Wayuu trabajamos de manera permanente para mantener bien informada a nuestros afiliados y a la población general. Watta'a maalü jümüin wa'lemüyuu jüpüshua, niwa'irümüin aapajaakana tüüyale pütchikat maa'ulu yaa sulu'upünaa tüüyale kachueera waashajaakat alu'upünaa. Süpüla tüüyalai pansaain sukuaippa süküjia jümüin sulu'upünaa wane'ewai sukua türa jipiapa'akat süma'ajatkat süchiki tü COVID-19 münaka, anasü tü pansaale sukuaippa süpüla tüüyalai, suulia tüüyalai joonoojüin sümaa ne'e wane alawaa yalapünaa yala. Wainma ma'i tüüyaalain pütchi aküjünakat süchiki maa'ulu yaa tü COVIDkat. Eeshii wayuu, eeshi chi wayuu laülaa autoridad münakai, nnojoikai tüüyaalain ekerotirüin tüüyaalain tepichi awakuunajüsükat joolu'u tü tepichikat otta müsia tü jieyuu eekai tü ipooluin. Shiasa tia, cho'ujaasü anain süküjia. Sulu'ujee Anas Wayuu, wa'yataa maalü waneepia süpüla tüüyaalain jütüjaain saa'u, cho'ujaain tüüyaalain tü e'itaanaakat anain wakuuna namüin na wayuu wa'yataakana amaa, otta müshii namüin na wayuu nnojoliikana wa'yataain ama'aya. Waküjüin namüin süpüla tüüyaalain anainjatüin sukuaippa tü a'yatawaakat jümaa jüpüshua wa'lemüyuu. Nnojo ja'alijiraain suulia tü, ja'alijirüin tü tepichikat, tü wayuu eekai ipooluin suulia awakuunajünaa jalia. Otta müsia shia'aya, wayuu eekai chi ayuulin, eesü süpüla nnojolüin shiain nünain tü aleeyajawaakat suulia tü mayeinjaawain ne'e nia, jülüja jaa'in süpüla tü ju'uniramaatüin süma'anamüin türa yaalai IPSkalüirua, türa hospitalkat, türa clínica suulia tü jamajee nukuaippa mapa. Müsü tanüiki jümüin wa'lemüyuu so'u watta'atkat maa tü süpüla tüüyaalain jülüjüin waa'in. Müsü wa'lemüyuu jüpüshua, jülüjira waa'in wakuaippa. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. ¿Sabes qué hacer en caso de tener síntomas del COVID-19? Ingresa a nuestra página web www.epsianaswayuu.com y conoces todo acerca del COVID-19. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tü süma'anajeejatü tü EPSIkat Anas Wayuu. ¿Pütüjaa aa'u kasain paa'inrüinjatüin müleka süntüle pünain tü aleeyajawaa COVID-19 münakat? Pikerolo sulu'u tü kachueera web münakat sünain www.epsianaswayuu.com. Yaya, pi'raajee süpüshua'aya soo'opünaa türa aleeyajawaakat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. Ante esta situación, ¿qué deberían saber las autoridades tradicionales y las comunidades sobre el COVID-19 y las otras enfermedades en cuanto a sus servicios de salud? Wane asakiraakat joolu'u nümüin joo chi watünajutkai maa aka jaa'i joo maa'unnaa yaa, su'unnaa joo tü ataakat. ¿Kasa wayuu che'ojaaka natüjaainjatüin ma'i saa'u na wayuukanairua sulu'u noumain soo'opünaa tü aleeyajawaakat otta müsia soo'opünaa tü wanülüükalüirua, eekat maa'unnaa yaa sulu'u noumain? Es muy importante que las autoridades y comunidad en general conozcan cómo se activan las rutas cuando existen casos sospechosos. Lo primero que se debe hacer es informar a la línea COVID de su EPS, de su IPS y la Secretaría de Salud Municipal. La persona que tenga enfermedades de base son más vulnerables al COVID. Nos referimos a los hipertensos, diabéticos, entre otros. También a los mayores de 60 años. Namüin na wa'lemüyuukana, ni'weiruamüyuukana, aapajünakat joo tü pütchikat maa'ulu yaa, cho'ujaasü ma'i tüüyaalain watüjaain saa'u sukuaippa, jiakana, autoridadkana, wayuukanainnu'u jüpüshua. ¿Jamüsü sukuaippa wanaa sümaa tüüyaalain eein wane wayuu eekai tü oushuuin maa aka piama ka'i, apünüin ka'i, eekai tüüyaalain nüchecheru'uin aa'in, nüli'ratünüin aa'in sünain tüüyaalain nünain tü wanülüükat? Palajana ma'i, cheküsü tü aküjünaa amüin sulu'upünaa tüüyaalain línea COVID münaka, sulu'ujee tü EPSkat, maa aka sulu'u Anas Wayuu, sulu'upünaa tü IPSkalüirua. Otta mataasü sulu'umüin Secretaría de Salud, aküjüneesü eesü süpüla tü jeenajüin sulu'umüin. Mayaasü jeenajüin, müneena amüin jia anakaja tü müle tü sukuaippa yaa, münamaatshii jia. Otta müsia joo shia'aya, na wayuu alatüinaka ouyase suulia 60 juya, jülüjeeshii jaa'in naya, naya jouka ma'i süpüla tü wanülüükat, tü aleeyajawaakat COVID-19. Otta mataasü na wayuu jierü eekai tüüyaalain ipooluin, otta mataashii na eekai suukalain nasha, eekai tü katsüin naa'in, hipertenso sümaka tü alijunakat, jülüjeeshii waa'in naya. ¿Aka jamüin? Aka naya tüüyaalain keinnapala natüma, shiinapala süka tüüyaalain ayuulii eetüjütkana anain. Shiasa tia ayuuliikat, jashichi ma'i eesü süpüla tüüyaalain motso'ojooin nümaa wane wayuu eekai chiiyaalain ayuuitüjülin süpüla. Mama'ajaasai. Müsü tanüiki jümüin wa'lemüyuu, ni'wairuamüyuu, jülüjachon jaa'in jukuaippa. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Si tuviste contacto con alguien que es positivo para COVID, comunícate inmediatamente a nuestra línea COVID 317-639-6197. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tüü süma'anajeejatü tü EPSI-kat Anas Wayuu. Müleka pütüjaale saa'u sünain nümaajachin pia wane wayuu eekai kananüin tü aleeyajawaakat, eenajamaatüinjana jia maalü sulu'u kachueera süpülajatü COVID, shia 317-639-6197. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. Para seguirse cuidando del contagio del COVID-19, ¿cuáles son las recomendaciones que se deberían tener en cuenta? Chiiruajatkat asakiraa joolu'u so'u watta'akat maa tüü süpüla natüjaain jaa'u na wayuukana. Süpüla ayatüinjanain jaa'inmajaain o aa'inmajaain waya suulia joo türa aleeyajawaakat, sümüin Anas Wayuu, jaraliyuu ma'i tü je'ijaakat aa'inmajawaa, je'ijaakat napüla na wayuukana süpüla natüjaain saa'u. Para continuar con los cuidados para evitar el COVID-19, desde la EPSI Anas Wayuu hacemos un llamado a la toma de conciencia de toda la ciudadanía de que el COVID no ha bajado la guardia y que hay que continuar con los autocuidados. Para ello se recomienda el distanciamiento social, el lavado de manos de manera frecuente, no propiciar eventos sociales propios del pueblo wayuu. Nosotros en nuestra cultura hacemos aniversarios o tenemos fechas especiales también, los 6 meses de un fallecimiento, y en el mejor de los casos también hacemos el segundo velorio, que llaman comúnmente resto. Eso trae aglomeración de personas. Para evitar aglomeraciones, entonces es mejor que esas fechas se dejen pasar y cuando el efecto del COVID-19 haya pasado, entonces volveremos nuevamente con nuestros usos y costumbres. Süpüla tüüya'alai, jülüjiraain waa'in wakuaippa walemüyuu, ni'wairua müyuu, suulia tü alin wali'o'u sütüma türa aleeyajawaa COVID-19 münaka, sulu'ujee Anas Wayuu, wachuntüin wane analu'ut jümüin. Jülüja jaa'in jukuaippa. Jikerotira sulu'u jikii sünain tüüya'alain, nnojoyüliain su'unüin tü wanülüükat. Anuuyülii wamaa. Shiasa tia, jülüjiraweesü waa'in wakuaippa. Jülüjeesü waa'in wo'lojuin wajapü waneepia. Nnojolüin wajuupajiraain. Nnojolüin pejeewain waya sünain waashajaain. Müinka meinmataalajüin waya. Otta müsia shia'aya tüüya'alai outkajawaa waa'inrapü'ükat müinka tü eere wane kasain alatüin wamüin, müinka eere wane pütchi, müinka eere wane ekeraajaa juya, o aape'eraa jiipü. Tia süpüshua woo'ulaweein paala süma'inru'u sülatüin tüüya'alai aleeyajawaakat. Nnojoleerü tüüya'alai isain wachiki so'u wane ka'i sülatapa tü aleeyajawaakat, waa'inreerü tia süpüla tü wayuu aikat wapüla süpüla weenajiraain süpüla wantiraain wapüshua walemüyuu, ni'wairua müyuu. Shia tanüiki jümüin so'u ka'ikat tüü. Anayaawatsa'a jaapajüin tanüiki. Jiakana otta müshii wayakana, aa'inmajiraainjana waya wakuaippa. Müleka eere wane ja'akajee eekai jülirajüin nia otta shia sünain süntüin tü aleeyajawaakat nünain, aa'inmajiraweeshii jia nuulia, ke'icheerü jia jüpüshua'aya. Jükatala sümüiwa tü nikiakat, nütunkiapüleekat, no'oojiapüleekat otta wane'ipaleesü eeinjachire nuwuna'apajüin. Jüküjamaata maalü sümüin sükachueetse EPSI Anas Wayuu COVID-19 sulu'u 317-639-6197. Eeinjachire nünannüin süpüla nütüjaanüin aa'u nünainre tü aleeyajawaakat. Muchas gracias a nuestro invitado Luis Fernando Hernández, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes de Olímpica Estéreo por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de salud y recuerda que juntos gestionamos salud. Anayaawatsa'a jümüin jüpüshua saa'u jaapajüin joo tü pütchikat soo'opünaa jamüinjatüin jukuaippa shi'ipajee tü aleeyajawaa COVID münakat. Otta naa'u chi watünajutkai maa aka jaa'in saa'u nünouktüin tü pütchikat sümakat alijuna laülaayuu soo'opünaa tü aleeyajawaakat jümüin joo jiakana süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u süka wayuunaiki, süka tü pütchi ji'raajakat jiyaawatakat aa'u antakat jünainmüin. Soto jaa'in wane pütchi. Jiakana otta wayakana, aashajaashii waya soo'opünaa anaa. Sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu. Wapüshua'aya, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.